ሰኒ ሞያም ወሰኒ ጣብሓማ ሐይሳም መተንስየትና ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ በርናምጅ ትግራይት ሰላመትና እንደ እንቀድም፣ እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለሀለ በርናምጅና እግል ነአንብት አሰልፍ እብ አክባር እግል ንብደር። ተፋሲል አክባር። ዲብ አቁርደት መጅተማዕ ለአሳሱ በርናምጃት ዐማር እግል አደቀቦት ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀላ፣ ፈሬዕ ውዛረት ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት አቅሊም ጋሽ በርከ ሸርሐ። እተ ፈሬዕ መስኡል ውሕደት ደዓነ እጅትማዕየት አሰይድ ተስፋ ገብርኤል ገብረስላሴ እተ ለቀደመየ ሐብሬ፣ እግል አንፋር መጅተማዕ ለአሳሱ አትሐደሮት ወዐማር ለልትሀየብ ለሀላ ተእሂል ምስኩናም ደገልል ወለትፈናተው መሻክል እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ለቦም ሕጉዛም መዋጥኒን እንደ ትሌለው ሰዳይት ለረክቦባህ ወእንደ ሸቀው ነፍሶም ለቀድሮ እቡ በክት እግል ለህሌ፣ እብ ደረጀት ምዴርየት እዳራት ደዋይሕ ወደገጊት ለልትሰርገል በርናምጃት እግል አደቀቦት ክምሰል ተሐበረ። እት ለትፈናተ ድዋራት ሰዳይት ለተአትሐዝዮም ነቃሰት ገሮብ ወብዕድ መሻክል እጅትማዕየት ለቦም ደገልል ክምሰል ህለው፣ ምናተ፣ አምር ካፊ ሰበት ይሀላ፣ እብ መሻክል እቅትሳድ ወእጅትማዕየት ለልትአዘው ክምሰል ህለው ለሸርሐ አሰይድ ተስፋ ገብርኤል፣ ሕኩመት እሎም ጀሃት እሎም ሰዳይት ለረክቦ እባ ገበይ ወእንደ ሸቀው እበ ድራሮም ላለዐይሮ እቡ በክት እግል ልትከለቅ እግሎም ለፈግረ በርናምጃት እግል ልትዐወት፣ ዶር መጅተማዕ እብ ዓመት እብ ደረጀት ደረጀት ለተአሰሰየ ልጃን አትሐደሮት ወዐማር ህዬ ፍንቲት እግል ልዕበ ክምሰል ወጅብ አትፋቀደ። እተ መናሰበት መጅተማዕ ለአሳሱ አትሐደሮት ወዐማር ደገጊት ዲብ ድዋሮም ለህለው ምስኩናም ደገልል ወብዕድ መሻክል ለቦም መዋጥኒን እንደ ትሌለው ሰዳይት እግል ትግበእ እግሎም ለሀላ በርናምጅ ወፈዓልየቱ ለከስስ መምሬሕ እብ ሰብ መቅደረት ተህየበ። መዲር ምዴርየት አቁርደት አሰይድ ኢሳቅ ጥዑም እብ ጀሀቱ፣ አሀምየት ናይላ እጅትማዕ እንደ ሸርሐ፣ እዳረት ናይለ ምዴርየት እበ እላባ መቅደረት ክምሰል ትሳዴ አከደ። ዲብ አቅሊም ምግብ እብ መናሰበት 8 ማርስ እድንያይት አምዕል አዋልድ አንሳት እብ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈሬዕ አቅሊም ምግብ ላትነዘመ ሓድረት ሓለት ኤሪትርያ አዋልድ አንሳት ወዶር ናይላ አዋልድ አንሳት እበ ለልብል አርእስ ለዳላ መሓደራት እግላ ምን እዳራት ምዴርያት፣ ውዛራት ወመአሰሳት ሕኩመት ለመጸየ አንሳት ልትሀየብ ሀላ። መስኡለት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈረዕ አቅሊም ምግብ አሰይዳ አለም በላይ እተ ለአስመዐተ ከሊማት፣ ተርጀመት ዒድ 8 ማርስ ወለልሓልፈ ልእከት ሐቆለ ሸርሐት ለእብ ሰብ ምህነት አንሳት ሸባባት ላልትሀየብ ለሀላ ሸሬሕ እተ ታሪክ ንዳል ወሕሽመት ስያደት ኤሪትርያ አዋልድ አንሳት ለረአያሀ መሻረከት ለወዴሕ እተ ክምሰሌሁማ ለህሌነ ዲበ መርሐለት ሐዳስ ወምስለ ለመጽእ አብካት ወተሐድያት ለልሐብር ክምሰልቱ ወድሐት። ለሰብ ምህነት ሻባት ዲብ ደንጎባ ዲብ ሕፍዘት ወደማነት አተላላይ ነባሪ መጅተማዕ ወዲብ ጂል ሐዲስ ዐደዮቱ እተ ክምሰሌሁማ ዲብ አከዶት ወጠንየት ዶር ኤሪትርያት አዋልድ አንሳት ዐቢ ሰበት ቱ፣ መሻረከተን ወእህትማመን እግል ለአዚደ ክምሰል ወጅበን ፋነያ። ዲብ አቅሊም ምግብ ዒድ 8 ማርስ እብ ለትፈናተ በርናምጃት እስክ ዮም 8 ማርስ እግል ለአተላሌቱ። ዲብ ምዴርየት ቅሮራ ዲብ መትከምካም ደገጊት ወአሳናይ አግቡይ መዋሰላት ለልትሐመድ ወቀይ ክምሰል ትሰርገላ መዲርለ ምዴርየት አሰይድ እድሪስ ዐሊ መሐመድ ሸርሐ። አሰይድ እድሪስ ዐሊ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ ዲብ እላ ሰነት ባክና እብ መትዓዋን ሸዐብ፣ ሸቃለ ሕኩመት ወዴሽ እበ ለትሰርገላ ወራታት ሽቅል ሕበር ዝያድ 200 ኪሎ ሜትር ለሪሙ እግል እዳራት ደዋይሕ ላልአትራክብ አግቡይ በህለት ገበይ እም ሀሚመ ግረይቶም፣ ፋሕ ብሌቃት፣ ሐጥረት፣ ክምሰሌሁማ ገበይ እም ሀሚመ ቀብር ወአት ወአራግ ክምሰል ሰነ ወድሐ። ሸዐብ ከደማት እጅትማዕየት ታምም እግል ልርከብ መትከምካም ደገጊት አሳሲ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ እድሪስ ዐሊ፣ እብ አሳስ እሊ ግሌዕ ወጠሮበት ዲብ አራግ ብዕድ ደገጊት ህዬ ዲብ ሐሊበት ወሕሽክብ እግል ልትጀማዕ ምስል ሸዐብ እበ ለገብአት መፋሀመት በርናምጃት ልትሸቄ ዲቡ ክምሰል ሀላ አትአመረ። ሸዐብ ርቱብ ከደማት መዋሰላት ሐራት ጀላብ እግል ልርከብ ምስል ለከስሶም ጀሃት ክምሰል ተሀደገ፣ አስክ እም ሀሚመ ለልአቴ አግደ ከጥ አሳናይ ምንመ ገብአ እግሉ፣ ክድመት ክምሰል ለሀይቦ ክምሰል ተሐበረዮም ለአሸራ አሰይድ እድሪስ፣ ለቃሊ ዐውል ላለአደፍዖ ሰብ መካይን እግል ራቀቦት እብ ደረጀት ምዴርየት ልጅነት እስስት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። ምዲር ምዴርየት ቅሮራ አሰይድ እድሪስ ዐሊ መሐመድ ዲብ ደንጎባ ዲብ ክሉ ድዋራት መዳርስ ክሱት ዲብ እንቱ መሻረከት ደረሰ ላኪን ሰኒ ድህርት ሰበት ህሌት ለከስሶም ጅሃት እብ ዓመት ዋልዴን ህዬ እብ ፍንቱይ እህትማም እግል ልሆቡ ክምሰል ወጅቦም አትፋቀደ። መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈረዕ አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እግል አንሳት አንፋር ዴሽ ሰሚናር ወዳ። ዶር መሻረከት አንሳት ዲብ ኩሉ መጃላት ፍገሪት ናይለ ዲበ ለሐልፈ ርቦዕ ዘመን ዲብ ጠወሮት መቅደረት አዳም ወወቀሎት ፈሀም መጅተማዕ ለገብአት ፊራሮ ክምሰልታ ለሸርሐት መስኡለት ናይለ ፈረዕ አሰይዳ ሰዕድየ እብራሂም፣ አንሳት ሰር መጅተማዕ ሰበት ተን ዱሉይ ለሀለ አብካት አካዳሚ ወተእሂል ምህነት እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዓ ቡ ክምሰል ለአስትህለን አትፋቀደት። እት ከደማት ዓፍየት ስጅልት ለህሌት ዐውቴ ወተቅዪር ወድዱ ለመድ ዴራይ ለገብእ ጅህድመ ዲብ ጠወሮት አንሳት ለትትሐመድ ነቲጀት ለርኤ ክምሰል ሀለ ሐቆለ ሸርሐት አሰይዳ ሰዕድየ፣ አንሳት ዲብ መሕበር እንደ ትነዘመየ ዶረን እግል ለአግድየ ትፋኔት። ዲብ ደንጎበ አሰይዳ ሰዕድያ፣ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ እተ ለሐልፈየ 40 ሰነት ሕርየት ወጠን እግል አምጽኦት ወአከዶት ሕሽመት ስያደት ወጠን እተ ክምሰሌሁመ በርናምጃት አዕማር ወጠን እግል ልትዐወት ወለልትኤተን መሻሬዕ ወአብካት እግል አከዶት ለወደዩ ጅህድ ወፍገሪቱ ዕውትት ክምሰል ዐለት ክፋል ናይላ ለልሐብን ታሪክና ክምሰልቱ እንደ ሐበረት አዜማ ለአግድለ ክም ለአተላለ አከደት። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን መዲነት አስመራተ። እትሓድ ኤሮፓ እብ ዮናን አስክ ብዕዳት ድወል ኤሮፓ ለልትዐደው ላጅኢን ውላድ ሱርያ እግል ልትከርዖ ናይ 700 ሚልዮን ዩሮ ሰዳይት ክምሰል ትወዴ እግለ ሐበረ። ለእትሓድ ሰር ናይላ እግል ትትሀየብ ስትትት ለህሌት ሰዳይት ማል እብ ሻፍግ ዲብ ፍዕል ክምሰል ትውዕል አትአመረ። እትሓድ ኤሮፓ ትርክ ምስል ድወል ኤሮፓ ለለአትራክብ ሕዱድ ሐቆለ ፈትሐት ዮናን፣ ሄራር ለላጅኢን እግል ትክራዕ ትወድዩ ለህሌት ጅህድ እግል ተአደቅብ ሰዳይት እብ ኩሉ ክምሰል ወዴ እግላ ሸርሕ ጸንሐ። ዲበ ሕዱድ ዮናን ገብእ ለሀለ ወራታት ክርዓት ላጅኢን እግል ልትዐወት እብ አውለውየት ክምሰል ከድም እንደ ሐበረ ለእትሓድ፣ ዲበ ሕዱድ ብዕዳት ድወል ኤሮፓመ ድራዓት መካይን ወሄሊኮፕተራት ለከምክም ወሱቅ ዴሽ ክምሰል ወዴ አትአመረ። ኢራን ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዲብ ፈርያት ብትሮል ወጋዝ መሻክል ክምሰል ኢሰበበ ሐበረት። ውዛረት ጣቀት ኢራን ዐዳ እብ ሰበብ ለሕማም ዲብ እቅትሳድ ፈርያት ብትሮል ልግበእ ወዲብ ጋዝ ንቁሳት ክምሰል ኢትረአ ማሌ ለሀ ዮም 3 ማርስ እተ ለአፍገረቱ ሸርሕ አፍሀመት። ምናታ፣ ዕልብ እብ ሕማም ለሞተው ውላድ ኢራን ዲብ 77 ወስክ እንደ ሀላ፣ 2 233 እብ ሕማም ጥቡጣም ክምሰል ህለው ተሐበረ። እት ረአስ ኢራን እት ትሉሉይ መኔዕ ወደ ለጸንሐ ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ፣ ኢራን ሰምሐት ምን ገብእ ዐዱ ዲብ ሐወኖት ለሕማም እግል ትሳዴ ዱሊት ክምሰል ተ ሐበረ። ምናተ ወዚር ካርጅየት ኢራን ለእብ ርኢስ ትራምፕ ለአትቀደመ ረአይ ክምሰል ኢልትከበቱ ሸርሕ ሀላ። እብ ቫይረስ ኮሮና ዲብ አሜሪካመ ዝያድ 100 ነፈር ክምሰል ሐመው ወአስክ እላ ምኖመ ለሞተው ክምሰል ህለው ለልትአመርቱ። እብላ ዲብ 70 ድወል ዕዱይ ለሀለ ሕማም ቫይረስ ኮሮና እብ ደረጀት ዐለም ዝያድ 90 አልፍ ነፈር ክምሰል ሐመው ዲብ ልትአከድ፣ ዝያድ 3200 ህዬ ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። ምስል አሜሪካ እትፋቅየት ሰላም ክምሰል ወዴት ላትትሀደግ ለጸንሐት ሐረከት ጣሊባን፣ ዲብ 13 መዐስከራት ዴሽ አፍጋኒስታን ህጁማት ክምሰል ወዴት ልትሐበር ሀላ። እብሊ ናይ ማሌ ለሀ ዮም 3 ማርስ ህጁም ምን ልውሕዶ ሰብዕ ዐሳክር አፍጋኒስታን ክምሰል ትቀተለው ልትሸረሕ ሀላ። ጣሊባን ሕኩመት አፍጋኒስታን ጻብጠቶም ለህሌት አንፋራ ሐቆመ ኢዐተቀት እብ ድግማን ህጁማቱ ክምሰል ለአተላሌ ሸርሕ ክምሰል ጸንሐ ለልትዘከርቱ። ለስለ ሐሽም ቀዱም ለሀላ አሲሪን ናይ ጠለቆት ጠለብ ክፋል ናይላ ምስል አሜሪካ ለወደየ እትፋቅየት ሰላም ክምሰልተ ልትሸራሕ። ምናተ ሕኩመት አፍጋኒስታን አሲራን ሐረከት ጣሊባን እግል ትጠልቅ በርናምጅ ክምሰል አለበ ሐቆላ ሐበረቱ እሊ ምስዳራት እሊ ልትነሰአል ሀላ። እብሊ ህዬ ለታሪካይት እንዴ ትበህለት ዲብ ትትሸረሕ ለጸንሐት እትፋቅየት እት ፍንጌ ሐረከት ጣሊባን ወአሜሪካ ዲብ ብቆት እግል ትትከረ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ፈርሀቶም ሸርሖ ህለው። ለአትበጽሐት እትፋቅየት አሜሪካ ዲብ አፍጋኒስታን እት ፍሩድ ለልትረከብ ዴሽ አሜሪካ ዲብ ቀበት 14 ወሬሕ እግል ልፍገር፣ ጣሊባን ህዬ ህጁማቱ እግል ለአብጥር ለልብል ንቃጥ ክምሰል ልትረከብ ዲቡ ለልትዘከርቱ። ዲብ አፍጋኒስታን እግል ዝያድ 18 ሰነት ለአተላለ ሐርብ አርወሐት ዐስሮታት አላፍ ውላድ አፍጋኒስታን ክምሰል አብዳም ወሓለት አምን ናይለ ዱለት ዲብ ለትደሀረት ደረጀት ክምሰል ትከሬት ተቃሪር ለሐብሮም። ናይ ዮም ፈጅር አክባር ዐድ ወካርጅ ዲበ ለተመ።